아, 뭐, 인finity flower 어디로? 저것도 그는 거 봐. 지금은 안 돼. Abicha ju. Ngo wa liang ba zo so abicha. 야, 다시 무슨 거래? Harlem nüsa, ma, YouTube sing ma.